नया का चीज देखे ल मिलही दर्शक मन ला? देखो, नाम जरूर मया के जादू चलगे हे, लेकिन ये फिल्म म जादू एक ठन हे, वो जादू मोर ऊपर चलथे, अउ मोर किरदार ऐसे हवे कि आप मन मोला एक्शन हीरो म देखे हो, रोमांटिक हीरो म देखे हो, एमा एकदम चिड़चिड़ा हीरो हों मैं ह। खूब चिड़चिड़ करथों पूरा फिल्म म, एकदम चिड़चिड़, शुरुआत से आखिरी तक चिड़चिड़ ही करत रहिथों। अउ जो माई लोगन मन के बात करे के तरीका होथे ना, ओखर से मोला बहुत चिढ़ रहिथे ये फिल्म म। ऐसे डायलॉग है कि माई लोगन मन के चपर चपर, कचर कचर से त्रस्त हो गए हों, परेशान हो गए हों मैं ह, ऐसे टाइप के। ये डॉक्टर साहब, मोर पति देव, भारी मजा आइस हे एला मारे में। तो मतलब बहुत अच्छा यूनिक सीन है। ता देख, सबो चीज ला ते मन ही बता सकन, है नी, तो ओकर लिए आप मन ला पिक्चर ला देखे बर आए ल लगही। तो थोड़ा करके दिखाते हो थोड़ा। अच्छा, करके दिखाना है। कुछ नहीं, ये ह रहिथे मंधवा मोर पति डॉक्टर। और ये ह जब देखबे तब एकर करा सिर्फ माई लोगन कहिथे नी, वैसने वाला पेशेंट आत रहिथे, जैसे ये ह घेरी बेरी, घेरी बेरी आ जाथे फोकट में दवाई लेगे बर, अउ जो भी तबियत खराब है ऐसे करके। फोकट तो नहीं लेकर, समझ गए? पैसा देथन। अरे हो गए ना। अरे देख ना, जबरन बता। फोकट में ही लेके, समझ गए ना? अरे मैं गलती हो गई ओ, मोर से गलती। तो जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। आप जम्मो संगवारी मन ला मोर सीजी स्टार रोशन यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और आज के वीडियो बेहद ही खास होने वाला है संगवारी हो, करके मैं जात हों प्रभात टाकीज। और प्रभात टाकीज में होने वाला है, 14 अगस्त को आने वाला है का? मया के जादू चलगे सीजी मूवी। तो चलो ओकर स्टार कास्ट मन से गोठ बात करथन, तो बने रहो पूरा ब्लॉग में। संगवारी हो, अभी मोर साथ है मया के जादू चलगे, जेकर हीरो है लक्षित झांझी भैया ह, तो ओकर से चलो गोठ बात करथन। तो जय जोहार भैया। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। भैया, तो बताते हो कि मूवी में आप मन हीरो रोल करे हो, कुछ यादगार पल होही, ओला बताते हो थोड़ा। फिल्म में ना मैं एक बार में कास्ट नहीं होए रहे हूँ, मतलब पहले ओरिजिनल कास्टिंग मैं ही रहे हूँ, कास्टिंग वास्टिंग सब हो गए रहिस हे। लेकिन डेट के थोड़ा इशू आगे रहिस हे, तो मैं फिल्म ला छोड़ दे रहे हूँ कि सर, वो डेट में मोर दूसर शूटिंग है, मैं नहीं आ पाऊँ, वो फिल्म ला डेट दे ल पड़ही, पहले एडवांस ले ले रहे हूँ। तो वो टाइम में मैं कास्ट चेंज हो गए रहे हूँ और दूसर हीरो कास्ट हो गए रहिस हे, नाम नहीं लूँ। फिर वो हीरो के साथ पूरा अनाउंस वगैरह सब हो गए, मुहूर्त उहूर्त सब हो गए। फिर पता नहीं का मया के जादू चलही कि वो हीरो ह चेंज हो गए। हीरो बोल दिए कि नहीं करूँ या ऐसे पता नहीं कुछ तो होए है कि चेंज हो गए हीरो। मतलब दूसरा हीरो रहिस हे? हाँ, दूसर हीरो फाइनल हो गए रहिस हे। मुहूर्त उहूर्त सब वो हीरो के साथ हो गए रहिस हे। फिर ओखर बाद चेंज हो गए रहिस, तो ये फिल्म में जो हमार मेकअप आर्टिस्ट है विलास दादा, ओला मामा मामा बोलथों, विलास राउत जी। तो वो मोला भांचा बोलथे, तो मोला कॉल करे रहिस हे, "भांचा, एक ठन मस्त वाले पिक्चर है।" मैं बोला, "ठीक है, पिक्चर का है, कहानी वहानी बताओ।" "अरे, कहानी वानी छोड़ भांचा, बजट एक नंबर है तो कर ले।" मैं बोला, "अरे, बजट बाद में देखूं, पहले कहानी ला त बताओ।" "ले ता मिलने आ ता, मिलने आ ता।" मिले बर गए रहे, तो फिर से यही टीम निकल गए। तो फिर मुलाकात हो रहिस हे, फिर डेट वेट के सॉर्टेड हो गए रहिस हे, तो फिर ये फिल्म करे हूँ मैं। हाँ। तो ये पिक्चर में ऐसे कुछ नया का चीज देखे ल मिलही दर्शक मन ला? देखो, नाम जरूर मया के जादू चलगे है, लेकिन ये फिल्म म जादू एक ठन है, वो जादू मोर ऊपर चलथे, अउ मोर किरदार ऐसे हवे कि आप मन मोला एक्शन हीरो म देखे हो, रोमांटिक हीरो म देखे हो, एमा एकदम चिड़चिड़ा हीरो हों मैं ह। खूब चिड़चिड़ करथों पूरा फिल्म में, एकदम चिड़चिड़, शुरुआत से आखिरी तक चिड़चिड़ ही करत रहिथों। अउ जो माई लोगन मन के बात करे के तरीका होथे ना, ओखर से मोला बहुत चिढ़ रहिथे ये फिल्म में। ऐसे डायलॉग है कि माई लोगन मन के चपर चपर, कचर कचर से त्रस्त हो गए हों, परेशान हो गए हों मैं ह। ऐसे टाइप के मोर किरदार है, और कहानी में कुछ ऐसे होथे कि जब माई लोगन मन कुछ बोलत नहीं है, मन में कुछ सोचत है, तो वो तको मोला सुनाई देना चालू हो जाथे। तो ये ट्विस्ट है, बाकी का होथे, का नहीं होथे, वो फिल्म देखे बर आहू तो आप मन ला पता चलही। एमा हीरोइन कोन है भैया, बताते हो? शशि वर्मा जी ये फिल्म में हीरोइन हवे। मतलब ओकर पहला फिल्म है शायद। हाँ, डेब्यू फिल्म है, ओकर ले पहले भी शायद फिल्म वगैरह हो चुके है ओकर, लेकिन ये पहला रिलीज होवत है, तो ओकर डेब्यू फिल्म हो गई है। तो दर्शक मन ला कैसे बुलाहू कि आप मन ह 14 तारीख को देखे ल आए पिक्चर? जनता मन ला राम राम, जय जोहार है, और मोर अभी तक जितना भी फिल्म आए है, आप मन के बहुत मया दुलार और आशीर्वाद मिलत है। उम्मीद करता हूँ ये फिल्म में तको मिलही, और जैसे कि अभी बोले हूँ कि आप मन मोला एक्शन वाले रूप में देख डारे हो, पुलिस ऑफिसर वाले रूप में तो दो दो बार देख डाले हो, छइयां भुइयां 3 और जान लेबे का में, है ना, रोमांटिक हीरो म देख डारे हो, मया दे दे मयारू 2 म। एमा रोमांटिक हीरो नहीं, मैं एकदम चिड़चिड़हा हीरो हूँ। तो मैं चिड़चिड़हा रूप म कैसे दिखता हूँ, ये आप मन ला अगर जानना है, तो ये फिल्म ला एक बार जरूर देखे आहू। और उम्मीद करथंव, बाकी सब्बो रूप में आप मन मोला जैसे एक्सेप्ट करे हो, चाहे वो बली फिल्म हो, चाहे मया दे दे मयारू 2 हो, चाहे छइयां भुइयां 3 हो, उम्मीद करथंव, ये फिल्म में घलो आप मन मोला वैसने एक्सेप्ट करहू। तो ठीक है भैया। धन्यवाद। धन्यवाद भाई। तो संगवारी हो, गोठ बात करे हन लक्षित झांझी भैया से। तो आप मन ला भी आना है 14 तारीख को, कहाँ? प्रभात टाकीज, मतलब रायपुर के जहाँ जितना भी टाकीज मॉल में लगत है, वहाँ आना है और देखना है आप मन ला मया के जादू। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, आप मन अभी मोला देखत हो सीजी स्टार रोशन यूट्यूब चैनल में। और अभी मैं बात करने वाला हूँ मया के जादू चलगे फिल्म, मतलब मूवी के स्टार कास्ट मन है, देख सकत हो। तो ये हरे मोहन पोर्टे और भूमि साहू और बोचकू देख सकत हो आप मन और पिंकी साहू। चलो एकर मन से परिचय लेथन, अपना परिचय देते हैं। नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। मैं अभिनेता मोहन पोटे। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, मैं हूँ आप मन के संगवारी भूमि साहू। जय जोहार, नमस्कार, मैं संतोष कुमार निषाद, जेला प्यार से बोचकू कहथे। आप जम्मो झन ला जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, मैं हूँ पिंकी साहू। तो मोहन भाई, आपका इस मूवी में कौन सा रोल में निभाए हो आप? एक्चुअली मेरा कैरेक्टर ना एक ऑफिस का प्यून रहता है, जो कि बाद में जाके हीरो का दोस्त हो जाता है, जो उसको आइडियाज देता है नए नए। अभी वो तो रिवील करूंगा नहीं मैं, वो आपको देखना है। 14 अगस्त को आके जब आप देखोगे, तब आपको पता चलेगा मैं कौन सा आइडिया दे रहा हूँ और क्या क्या हो रहा है। तो काफी आइडियाज देता हूँ, तो कोई सक्सेसफुल हो जाते हैं, कोई फेल्ड हो जाते हैं, तो मार भी खा लेता हूँ। बाकी बहुत सारी कॉमेडी है जो आपको देखने को मिलेगी नई। अब प्रॉपर आप कहाँ से हो? मैं प्रॉपर नागपुर से हूँ, बट मैं छत्तीसगढ़ी फिल्म देखते रहता हूँ और मुझे छत्तीसगढ़ी फिल्मों में काम करना है। अच्छा, तो ये मूवी में आप मन के कौन सा रोल में दिखने वाला हो आप मन? देखो, हर पिक्चर में कॉमेडी करथंव मैं, हाँ, है नी? अच्छा। यहू पिक्चर में कॉमेडी हे, लेकिन थोड़ा अलग अंदाज में हे, काबर कि बोचकू सर के साथ हे। तो पहली बार बोचकू सर के साथ काम करे के मौका मिलिस हे। बहुत बढ़िया लगिस हवय। एकदम मतलब नवा अंदाज में देखे बर मिलही। एकर कहीं ना कहीं अब ट्रेलर के हिसाब से देखे हव त मैं एकर बाई रहिथंव। ये डॉक्टर साहब, मोर पतिदेव, भारी मजा आइस हे एला मारे में। तो मतलब बहुत अच्छा यूनिक सीन हे। त देख, सबो चीज ला तो मैं नई बता सकंव, है नी, त ओकर लिए आप मन ला पिक्चर ला देखे बर आए लगही। त थोड़ा करके दिखाते हो थोड़ा। अच्छा, करके दिखाना हे? कुछ नहीं, ये ह रहिथे मंदहा मोर पति डॉक्टर, अउ ये हा जब देखबे तब एकर करा सिर्फ माई लोगन कहिथे नी, वैसने वाला पेशेंट आत रहिथे, जैसे ये हा घेरी बेरी, घेरी बेरी आ जाथे फोकट में दवाई लेगे बर, अउ जो भी तबियत अबियत खराब है ऐसे करके। फोकट तो नहीं लेकर, समझ गए, पैसा देथन। अरे हो गे ना। अरे देख ना, जबरन बता। फोकट में ही लेके समझ गए ना। अरे मैं गलती हो गई, वो मोर से गलती। रख, हटा। तो ऐसे टाइप के कुछ केमिस्ट्री है, बहुत मजा ही लगा। देख ले, बतात हूँ, असली नो हे जबकि ते ये हाल करत हे, नहीं पता, हकीकत में रहिती मां का तो मार डरती। मैं पिक्चर में काम करे हूँ, ये दोनों लइका मन बहुत अच्छा काम करे, एकर मन से सीखे मिलथे और सिखाथे घलो, और बढ़िया काम करे। और बाकी ए माई लोगन बताही। अरे, माई लोगन नो हंव मैं, लड़की हंव, फेर पिक्चर म माई लोगन के रूप म दिखत हंव। काफी बढ़िया हमन के कैरेक्टर है, आप मन ला हंसे गुदगुदाए बर हमन आत हन, हमन के तीनों झन के ट्रायो आप मन ला देखे बर मिलही, काफी मजा आही आप मन ला। तो 14 अगस्त को आप मन के नजदीकी सिनेमा घर म मया के जादू चलगे देखे बर झन भुलाहू। झन भुलाहू। तो सब्बो संगवारी मन ला झारा झारा अउ गाड़ा गाड़ा नेवता है। आप मन ला आना है। छत्तीसगढ़ के जितना भी हमर संगवारी हवय, के तारीख के? अरे, 14 तारीख के। हाँ। अउ 14 को नहीं जा सकहू त 15 को जाहू, काबर कि 15 को तो पूरा छुट्टी रहिथे, है नी? 15 अगस्त है। पिक्चर देखना है, कौन सी पिक्चर? मया के जादू चलगे। तो संगवारी हो, इस बार कुछ अलग से कॉमेडी और पूरा भरपूर है, त फिर आहू आप मन भी नजदीकी सिनेमा घर में। त फिर मिलथन 14 अगस्त को, मया के जादू चलगे। जय जोहार। जय छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़। बस।